Ꭸ ᎠᏗ ᎯᎠ. Ꭸ ᎴᎢᎩ. ᏃᎴ Ꭸ ᎠᏗ. ᏗᏂᎶᎪᏗ ᏲᏌ Ꮀ. ᎯᎠ ᏧᏲᏕ ᎨᏗ ᏥᎶᏍᏙ. Ꮓ ᎯᎠ. ᏃᎴ Ꮟ ᏔᎵᏁ ᏓᎪᏪᎳᏂ. ᎠᎦᏲ ᏕᏣᏚᎵ ᎢᏓᏕᎶᏆᏍᎨ. ᏏᏁᎦ ᏓᏙᎳ. Ꮟ ᏥᎩ ᏃᎲ ᏙᏕᏓᏲᏍᎬ ᎦᎳ ᏧᎾᏕᎶᏆᏍᏗ. ᏧᏙ ᎪᏙ ᏕᎦᏎᏍᏗᏍᎬ ᏍᎩᎾ ᎠᎩᏍᏕᎳ. ᏃᎴ ᏕᎦᎾᏍᏗᏍᎬ ᎠᏯ Ꮄ ᏧᏂᎳᏫᏍᏗ. ᎦᎾᏍᏗᏍᎨ ᎾᏍᏊ ᏗᏆᎳᏫᏍᎨ ᎪᎯ. ᎪᎯ ᏕᎪᏪᎵᏍᎬ ᏃᎾ. ᎣᏍᏓ ᎨᏂᎭ ᏓᎪᏕᎳ. ᏍᎩ ᎠᏗ ᎯᎠ Ꭸ ᏃᎴ Ꭸ. ᎯᎠ Ꭸ ᎦᎰᏍᎨ ᎳᏗᏍᎩ ᎧᏁᎢᏍᏗ. ᎨᏗ. ᎨᏗ. ᎣᏍᏓ ᏍᎩᏃ. ᎯᎠᏃ Ꭸ Ꮓ Ꮿ ᎦᏙ. Ꭸ, Ꭸ. ᎨᎻᎵ. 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 She can do it, Ekta. ᎨᎻᎵ. Ꭸ. ᎨᎾ. ᎨᎾ. ᏍᎩᎾ ᎣᏍᎪ. ᎨᏙ. ᎨᏙ, Ꮓ? Ꭸ, Ꭸ, Ꭸ. Yak tøden, okay. Wa ko ke ushon, ushon.